Mino-gigizheb. Oo, niizho-giizhigad. Minecraft Ojibwemong. Maanishtaanish wiiyaasim gii-giizhideni. Gii-asinaabikike. Mii niwii-ozhitoon niwaakaa'igan. Niwii-aanjitoon o'o aasamisag. Ninaadin bingwi naagaj waa-aabajitooyaan. Waasechiganaabikike. Niwii-aabajitoon gizhaabikizigan. Hay', gaawiin daga aya indayaanziin. Mitigoonsan ingii-ozhitoonan. Mitigo-waagaakwad indoozhitoon. Ninda-babaamose bangii eta go. Inda-aabajitoon asinaabik. Inda-naanaag asiniig. Ninoondawaa jiibay-aya'aa. Nashke, mii na. Inda-naanaag ziinzibaakwad-gitigaanag. Inda-aabajitoon mitigo-waagaakwad, inda-gawa'aan wiigwaasi-mitig. Inda-aabajitoon asinaabik. Inda-naanaag asiniig. Ninoondawaa jiibay-aya'aa miinawaa. Imbookosidoon asinaabik. Awenen gaa-bakite'od? Nimiigaanaa jiibay-aya'aa. Awa, haya! Niwii-amwaa maanishtaanish-wiiyaas noongom. Niwaabamaa omakawinini. Bi-izhaa omakawinini. Awa, nibaashkizog. Mitigomizhi-nabagisagoke. Makakoons indoozhitoon. Makakoons niwii-atoon omaa. Gakina indaya'iiman niwii-atoonan nimakakoonsing. Niwii-amwaa geyaabi maanishtaanish-wiiyaas. Onzaam ombiigiziwag aana-wii-nibaayaan. Niwii-andawaabamaa gaa-ombiigizid. Aana-wii-nibaayaan. Wiin gii-izhichige imaa baashkijigesiwinini. Gaawiin geyaabi gidaa-babaamenimaasii awiya. Ninitaage jiibay-aya'aa. Awa! Ninitaage okawinini. Ninitaage jiibay-aya'aa. Miinawaa gaye miinawaa. Mii zhigwa ninibaa. Giga-waabamin.